মা-বাফ আঁরা ফুজ্যি অলর লাই বউত বড় নিয়ামত, ঠিক না বেঠিক অবা? এন্ডিল্লা মা যদি মারা যায়, বাফ যদি মারা যায়, হাঁদের দে ন না, ও আল্লাহ, সবসাইতে বড় সম্পদ, বড় নিয়ামত হারাই ফেইল্যি, হয় নাকি ন হয়? অনেক ফুজ্যি অল এই নিয়ামত ইয়ানর কদর ন গরে, ইয়ানর মূল্যায়ন ন গরে। শুধু মা ন, মার পাশাপাশি বাফও আছে না কি নাই? মায়ে আঁরারে ফেডর ভিতরে 10 মাস 10 দিন ফইজ্যন্ত গর্ভধারণ গইজ্যি, কষ্টর উপর কষ্ট সইজ্য গরি গরি দুনিয়া দেহাইয়্যি। দুনিয়ার জমিনত আইয়োনর ফরে 2 বছর ফইজ্যন্ত বুকের দুধ পান গরাইয়্যি। মুহাব্বতর বাফ, হইতে লাইগ্গ দে, যতদিন ফইজ্যন্ত ফুয়া ইবে কুড়ি হাইত ন ফারে, সঁরি গরিত ন ফারে, টিঁয়া ফইসা হামাইত ন ফারে, ততদিন ফইজ্যন্ত আঁরার বাফর মাথার মাদি, নলেজর মাদি সব সময় আঁরা ফুজ্যি অলর খিয়াল ইয়ান আছিল নাকি ন আছিল? বাফর ইবার হোটেলর মাদি 25 বছর, 20 বছর ফুজ্যি অলে ভাত হার নাকি ন হার? হনো হাজ নাই, কর্ম নাই। বই উন লইয়েরে ইস্কুলত যার, কিতাব উন লইয়েরে মাদ্রাসাত যার, ফন্না ফরের, টাইমলি ঘরত আইয়েরে হানা হার। অ ভাই অল, এই ভাতর বেবস্থা হনে গরি দি, মাছর বেবস্থা হনে গরি দি, তুঁই টাইমে টাইমে ফল ফরুট হাইতে লাইগ্গ দে, ফলমূলর বেবস্থা হনে গরি দের, দামি দামি পোশাক ফরিধান গইজ্য দে, তোঁয়াত্তে হনো ইনকাম নাই, হনো ব্যবসা নাই, হনো সাকরি নাই, তোঁয়ার পোশাকর বেবস্থা হনে গরি দের? তুঁই যতদিন ফইজ্যন্ত ফড়ালেখা শেষ গরিয়েরে সঁরি গরিত ন ফারো, দুকান গরিত ন ফারো, টিঁয়া ফইসা হামাইত ন ফারো, বিদেশর জমিনত যাইত ন ফারো, ততদিন ফইজ্যন্ত মুহাব্বতর বাফ ইবার শান্তি নাই। মাথার ঘাম মেডিত ফেলি ফেলি ফরিশ্রম গরি গরিয়েরে সাগরত গিয়ে দে বোডর লই, বোডর ভিতরে সাগরর মাদি ভাসের দে, এডেও মাথার ভিতরে ফুজ্যি অলর সিন্তা। বিদেশর জমিনত গিয়ে, এডে 7 তলা 10 তলা বিল্ডিংঅর মাদি হাজ গরের, মুহাব্বতর ফুজ্যি অলর সিন্তা ইয়ান প্রায় সময় মাথার ভিতর আছে। ও আল্লাহ, মাস হঁত্তে শেষ অইবো, আঁই হঁত্তে সেলারি ফাইয়্যুম, বেতন ফাইয়্যুম, দেশর জমিনত ফাটাইলে আঁর ফুজ্যি অলে পরীক্ষার ফিস দিত ফারিবো, ইতারা পোশাক হরিদ গরিত ফারিবো, সুন্দর গরি ভালা গরি হানা-ফিনা হাইত ফারিবো। লবণর মাঠত গিয়ে সারাদিন ফরিশ্রম গইজ্যি, কিন্তু মুহাব্বতর বাফর ব্রেইনর মাদি সন্তান অলর মুহাব্বত ইয়ান আছে, চিন্তা ইয়ান আছে, আঁই আজিন্নে ঘরত যাইয়্যুম, হানা-ফিনার বেবস্থা গরি দন ফরিবো। ফুজ্যি অলর চিয়ারা ইয়ান দেখিলে বাফর দিল্লান খুশি অই যার গই। অ কুদুস জমর আঁর বাফ ভাই অল, মুরব্বি অল, যুবক ভাই অল, পর্দানশীন মা খালা মা-বইন অল, অন্তরের কান দিয়েরে গভীর মনোযোগ দিয়েরে শ্রবণ করুন। হইতে লাইগ্গ দে, মুহাব্বতর বাফ ইবা, আঁরা যতদিন ফইজ্যন্ত নিজে হামাই নিজে ইনকাম গরিয়েরে সলিত ন ফারি, ততদিন ফইজ্যন্ত আঁরারে হষ্ট গরি ফাইল্যি, আঁরারে বিয়াগ্গিন দিয়্যি, এতাল্লাই শুধু মারে ন, সাথে সাথে বাফর হতা স্মরণ গরা ফরিবো। মা-বাফ দুনো জন অইয়্যে দে আঁরা ফুজ্যি অলর লাই বড় নিয়ামত, বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। صلاة يا هر که عشق مصطفی سامان اوست، بحر و بر در گوشهٔ دامان اوست. صلاة يا. আঁরা ফুজ্যি অলরে মা-বাফে আদর গইজ্যে নাকি ন গরে? অ বাজি, কুরআন শরীফ খুইল্লে, কুরআন মাজিদ খুলিলে অন্তর ফাডি যাগই, সোগর ফানি বাইর অই যাগই। ফুজ্যি অলরে মা-বাফে হতিন আদর গরে, ইন কুরআন শরীফ খুলিলে হইত ফারিবন দে। উজুর, হডে আছে? 12 নম্বর ফারা, আল্লাহ এডে উগ্গুয়া সূরা দিয়ে দে, সূরা ইবার নাম অইয়্যে দে সূরা ইউসুফ। সূরা ইউসুফ। আল্লার নবী ইউসুফ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম, ইবা নবী আছিল। ইউসুফ আলাইহিস সালামর বাফর নাম আছিল দি হযরতে ইয়াকুব আলাইহিস সালাম, ইবাও নবী আছিল। ইউসুফ আলাইহিস সালামর দাদার নাম আছিল দি হযরতে ইসহাক আলাইহিস সালাম, ইবাও নবী আছিল। ইউসুফ আলাইহিস সালামর পরদাদার নাম আছিল দি হযরতে ইব্রাহিম খলিলুল্লাহ আলাইহিস সালাম, ইবাও নবী আছিল। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ইউসুফ নবীরে যহন ইয়াকুব নবী হারাই ফেইল্যি, আ ফুত বুলি হই হই হাঁইন্দে দে, হডে হারাইয়্যে দে হইত ফারননি? ইউসুফ নবীর মার নাম আছিল দে রাহিল। ইউসুফ নবী দুনিয়ার জমিনত আইস্যে, মার ফেডত্তুন আরেগ্গুয়া মার ফেডর ভাই দুনিয়ার জমিনর মাজে জন্ম লাভ গইজ্যে। ইউসুফ নবীর সহোদর ভাই, মার ফেডর ভাই, ইবার নাম অইয়্যে দে বিনিয়ামিন। বিনিয়ামিন অনর ফরে মা রাহিল ইন্তেকাল অইয়্যি, ওয়াফাত অইয়্যি, দুনিয়াত্তুন বিদায় লইয়্যি। ইয়াকুব নবীর আরেগ্গুয়া বিবি আছিল, ইতারা অনেক ভাইয়ল আছিল। তফসিরত লেকেদ্দে 10 ভাই ফইজ্যন্ত আছিল। ইতারা দেহের ইয়াকুব নবী ইউসুফ নবীরে বড় আদর গরে, স্নেহ গরে, মায়া গরে, মুহাব্বত গরে। 10 ভাই মিলি বাফর হাছে আইয়েরে হাঁদের, অ ইয়াকুব আলাইহিস সালাম, অনে আঁরার ভাই ইউসুফ নবীরে, ইউসুফ আলাইহিস সালামরে সবসময় ফাশে রাকি দঅন, বড় মুহাব্বত গরন। অনে যেমন মুহাব্বত গরন, ইবা আঁরার ভাই নঅ না? আঁরাত্তুনও বড় আদর লাগে, মুহাব্বত লাগে। আঁর ভাইয়েরে মাজে মইধ্যে যদি আঁরার ফোঁয়ারে ফাটন দিয়ই, আঁর ভাই সালাক সতুর অইবো, হাজ হর্ম গরিত ফারিবো, ফথঘাট সিনিবো, রাস্তাঘাট বিয়াগিন পরিচয় লাভ গরিত ফারিবো। আব্বাজান, আঁরা ছাগল সরাইবাল্লাই ফাআরত যাগই দি, ফাদদেশে যাগই দি, ইক্কিনি আঁরার ফোঁয়ারে আঁর ভাইয়েরে ফাটন। হযরতে ইয়াকুব আলাইহিস সালামে সুগর ফানি ছারি দি রু রু গরি হাঁদি উইট্যি। ইয়াকুব নবী হদ্দে, অ ফুতল, আঁর ইউসুফরে তুঁয়ারা ন লই যাইয়ো, আঁর ইউসুফ আঁর ফাশে তাকিলি আঁর কলিজা শীতল অই যাগই, আঁত্তুন বেশি বেশি আনন্দ লাগে, আঁত্তুন বেশি বেশি ভালা লাগে। কলিজার টুকরা 10 ভাইয়ল বেগ্গুনে বাফর হাছে হাঁদের, রুনাজারি গরের। আব্বাজান, আঁরারে বিশ্বাস গরন, আঁর ভাইয়েরে আঁরার ফোঁয়ারে ফাটন। হযরতে ইয়াকুব আলাইহিস সালামে ইউসুফ নবীরে ভাইয়লর হাতর মাইদ্দি তুলি দিয়্যি, বয়স আছিল দে 12 বছর। হ বছর? 12 বছর। 12 বছরগ্যা ফুয়া। এতর অইয়্যে দে এরা। ইউসুফ আলাইহিস সালাম বেশি সুন্দর আছিল বা, হুসনে খোদাদাদ। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ইউসুফ নবী বয়স অইয়্যে দে 12 বছর। 10 ভাইয়র হাতর মাইদ্দি তুলি দিয়্যি, বাফে সাই রইয়্যি, ইতারা লই যারগই দি ছাগল সরা দে জাগাইয়ানত। বাফে যেতন ফইজ্যন্ত সাই রইয়্যি, ভাইয়েরে কিন্তু খুব আদর গরের। হাঁদল্লর, কুলল্লর, হতিন পিয়ার গরের, মুহাব্বত গরের। ই মূলত বাফরে দেহাদ্দে, হারে দেহাদ্দে? বাফরে দেহাদ্দে। যহন একটু অদৃশ্য অইয়্যি, সোগর আঁডাল অইয়্যি, ফিছনে ফিরি দেহেদ্দে বাফ তো গেইয়্যই, আর ন দেহের। বাফর সোগত্তুন যহন আঁডাল অইয়্যি, আতত ভাই 10 জন আছিল দে, বেগ্গুনে ইউসুফ নবীরে ফাআরর ভিতরে যহন ঢুকাইয়্যি, এবার মারা শুরু। ভাই ইবা মাইল্যে, হাঁদি হাঁদি আরেগ্গুয়া ভাইয়র ঢাকত যারগই। 12 বছরগ্যা ফুয়া, মা হারাই ফেইল্যি 2 বছর বয়সর মাইদ্দি। বাফে তুলি দিয়্যি ভাই অলর হাতত। বাফর হতা হই হই এরা হাঁদের, মার হতা হই হই এরা হাঁদের। অ ভাই অল, আঁই তুঁয়ারার ছুড ভাই নঅ না? আঁই ইউসুফরে এন গরি মাইত্তা গেলাইগ্গো? ভাই ইবা মাইল্যে ভাই আরেগ্গুয়ার হাছে যায়। ইবা ঘুষি মারিয়েরে আবার আরেক্কানদি ফেলাই দে। এত্তুন উডি হাঁদি হাঁদি ভাই আরেগ্গুয়ার ঢাকত যাইয়েরে ভাইরে বুলি হই বেরাই ধরে। ইবা আবার লাতি মারি দে। ভাই আরেগ্গুয়ার ঢাকত গেলি ইবা মারে। 10 ভাই বিয়াগ্গুন শত্তুরর মতো গরি এরা আসরন গরের। 10 ভাই বিয়াগ্গুন দুশমনর মতো গরি সার। ইউসুফ নবীরে এমন ভাবে মারের দে, ঘুষি মারের, লাতি মারের, জমিনর মাইদ্দে ফরি যারগই। দেহা যার দে মাইত্তে মাইত্তে ইউসুফ নবীরে মারি ফেলাইবো। 10 ভাইয়র ভিতরে উগ্গুয়া ভাই আছিল দে, যার নাম আছিল দে ইয়াহুদা। ইবার অন্তর ইয়ান একটু গরি নরম মিক্কান আছিল। ইয়াহুদা ইবা ভাইয়ল বেগ্গুনরে মানা গরি দিয়্যে, অ ভাইয়ল, ইবা আঁরার মাত্তুন ন অইলো, আঁর বাফর জন্ম নঅ না? ইবা আঁর আতত ভাই অইলো, ইবা আঁর ভাই, মাইনষে ফুসার লইলে আঁরা হ ভাই বুলি হইলি, ইবারে উদ্দা হিসাব গরি হঅ ফরিবো। ইবা আঁরার মার ফেডত্তুন ন আইয়্যি, কিন্তু আঁর বাফর জন্ম। এন গরি মারি মারিয়েরে সোগর সামনে জমিনত ফেলি দিয়স দে। ইউসুফরে এন গরি মারিবার হতা ন আছিল, তো কেন গইত্তাম? আঁরার হতা আছিল দি ইউসুফরে কুয়োর ভিতরে ফেলি দিয়ুম। শেষ ফইয্যন্ত ইয়াহুদার হতা শুনি ইতারা ইউসুফ নবীর হাত দুনিয়ান বাঁধিয়েরে কুফর ভিতরে ফেলি দের। হডে ফেলি দের? কুয়োর ভিতরে ফেলি দের। কিতাবত লেখেদ্দে, কুফ ইবার মুখ আছিল দে ছোড, ভিতর আছিল দে বড়। এন গরি ফেলি দের, হাত দুনিয়া রশির মাঝে বাঁধা, যেইভাবে কুয়োত্তুন ফানি তুইলতান দে বালতি লইয়েরে, এডে বালতির মাঝে এক্কা রশি বাঁধা থাকে নাকি ন থাকে? এরহম হাত দুনিয়া রশি দি বাঁধিয়েরে কুফর ভিতরে ফেলি দের। ফইত্তে ফইত্তে যহন কুফর মাঝখানে গিয়ই রশি ছাড়ি দিবো, আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন ডাক দিয়ে, "ও জিবরিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম, কি চাইও? আঁর ইয়াকুব নবী হাঁদের ঘরর ভিতরে। ইউসুফ নবীরে ইতারা 10 ভাই অলে মাইত্তে মাইত্তে জমিনত ফেলি দি, হাত দুনিয়ান বাঁধিয়েরে কুয়োর ভিতরে ফেলি দের। ও জিবরিল, তুঁই তাড়াতাড়ি ইতারা রশি ছাড়ি দিবার আগে কুফর ভিতরে যাই ইউসুফ নবীরে তুঁয়ার নুরানি ফাগর মইধ্যে লই ফেলো।" বড় গরি হও, সুবহানাল্লাহ। আল্লাহু আকবার। ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। ইয়া গৌসুল আজম দস্তগীর। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সালাতুন ইয়া আলাইকুম। মেরে বিরদে লব হে নবী, নবী, মেরা দিল মুকামে হাবিব হে, মে মরিজ ইশক রসুল হুঁ, ও হাবিব মেরা। তোঁয়ারার লাই গুনাহ মাফ চার দি অই, আঁর হাবিব যদি তোঁয়ারার লাই সুপারিশ গরের দি অই, আঁই খোদারে তোঁয়ারা ফাইবা, লাওয়াজাদুল্লাহা তাওয়াবার রহিমা, তওবা কবুলকারী অত্যন্ত দয়ালু হিসাবে আঁই খোদারে ফাইবা। জীবনর গুনাহ মাফ গরি দিয়ুম, আঁই তোঁয়ারারে কবুল গইজ্জুম। বড় গরি হও সুবহানাল্লাহ। আঁর নবী রওজা মুবারকর মাঝে শুই রই, আঁই হডে যাইতাম? আঁই আইস্যি দি আঁর নবীর দরবারর মাঝে। নবীয়ে জুবান দিয়েরে একটু গরি আল্লাহর দরবারর মাঝে সুপারিশ গইল্লে আল্লায় তো আঁর গুনাহ মাফ গরি দিবো। এহন আঁই কেন গইত্তাম ভাই? আল্লাহর কোরআন হদ্দে, হাদিস শরীফ হদ্দে, ইবা তো হায়াতুন নবী, জিন্দা নবী, ঠিক না বেঠিক বা? এতাল্লা নবীর রওজা মুবারকত আইস্যি দি, আঁর নবীরে আঁর গুনার হতা বুঝাইয়ুম, আঁর দুঃখর হতা আঁই বুঝাইয়ুম। নবী যদি আঁর ফক্ষত্তুন আল্লাহর দরবারর মাঝে জুবান মুবারক লাড়িয়েরে সুপারিশ গইল্লে, আল্লাহ তো আঁরে মাফ গরি দিবো, আঁর তওবা আল্লায় কবুল গরিবো। এতাল্লা আইস্যি দি নবীর দরবারর মাঝে। আঁর নবীর রওজা মুবারকত আই, তফসিরে জালালাইন শরীফত লেখের, ইবা রওজা মুবারকত্তুন এইভাবে মাটি লইয়েরে মাথার মাঝে মাখের, ইবা হাঁদের, হাঁদি হাঁদি হদ্দে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁই দুনিয়ার হনো জাগাত ন যাই, অনর হাছে আইস্যি দি, অনে নবীর রওজা মুবারকত আইস্যি দি। ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁই ন দেখিলেও, অনে তো রওজা মুবারকত্তুন আঁরে দেইক্তা লাইগ্গন, আঁরে চাইতা লাইগ্গন। ও নবী, অনে ছাড়া হনো উপায় নাই, এতাল্লা অনর দরবারত আইস্যি। আল্লাহ হইয়ে দো অনর দরবারর মাঝে আইবাল্লাই, জাউকা, আল্লাহ তো এন হইয়ি, এতাল্লা অনর দরবারর মাঝে আইস্যি। ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইক্কিনি আল্লাহর হাঁছে হই দন না, আঁর জীবনর গুনাহ মাফ গরি দিবাল্লাই। ও রসুল, আঁর ফক্কে একটু গরি সুপারিশ গরন। এন হই হইয়েরে রওজা মুবারকত যাইয়েরে হারা গরন না দরফরাই দরফরাই হাঁদেদ্দে। হঠাৎ গরি দেহা যার আঁর নবীর রওজা মুবারকর ভিতরত্তুন আওয়াজ বাইর অইয়ি, আঁর রসুলে এন রওজা মুবারকত্তুন ডাক মারি হদ্দে, গুফিরা লাকা লাহু, ও আল্লাহর বান্দা, এন গরি কিয়াল্লা হাঁইন্দা লাইগ্গো? ন হাঁইন্দো, ন হাঁইন্দো। আঁই নবী বরদাস্ত গরিত ন ফারির, আঁই তুঁয়ারা উম্মত অলল্লা হাঁন্দি, রওজা মুবারকত হাঁদির, কিয়ামতর ময়দানত তুঁয়ারাল্লা হাঁইন্দুম দে। আঁই নবী আল্লাহর দরবারর মাঝে সুপারিশ গইজ্জি, আল্লাহরে হইয়ি, আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন তোঁয়ার জীবনর গুনাহগুলো মাফ গরি দিয়ি। বড় গরি হও সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ হদ্দে, ওয়ালা সাউফা ইউতিকা রব্বুকা ফাতারদা। ও বন্ধু, আঁই অনরে দান গইজ্জুম, অনে খুশি অই যাইবন গই। আঁর রসুল হদ্দে, আল্লাহ, যেতন ফইয্যন্ত আঁর সমস্ত উম্মত অলরে মাফ গরি ন দন, আঁর উগ্গুয়া উম্মত যদি জাহান্নামত থাকে, আঁই নবী খুশি অইতাম ন। আঁর উম্মত অঅলরে মাফ গরি দিয়েরে জন্নাতর দুলা বানাই দিলি, জন্নাতর বাদশা বানাই দিলি, তহন আঁই নবী খুশি অই যাইয়ুম বুঝি। আল্লাহ আঁরারে বুঝিবার মতো সঠিক সমজ দান গরুক, জোরে বলি আমিন। আরো বড় গরি হন আমিন। এতল্লা আল্লাহ হদ্দে, ইন্না আতাইনাকাল কাউসার। আল্লাহ আঁর নবীরে অফুরন্ত সম্পদর মালিক বানাই দিয়ে নাকি ন দে? হ্যায় কৌলে খুদায়ে জিন্ন ও বশর, ইন্না اعطیناک الکوثر۔ رب نے جو دیا کثرت سے دیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اے نامِ محمد صلِّ علیٰ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دی جس نے ہمارے دل کو جِلا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صلاة يا আল্লাহ ইউসুফ নবীরে গোলাম রাইক্কে নাকি বাদশা বানাই দিয়ি? ইতারা বেইচ্চে দে গোলাম বুলি হই। কি বুলি হই? গোলাম বুলি হই। আল্লাহ হদ্দে, ইউসুফ, তুঁই তো দুনিয়ার জমিনর মাঝে নবী অইবা, তুঁই কেনে গোলাম বনিবা? তোঁয়ার সম্মান বাড়াই দিয়ুম, ইজ্জত বাড়াই দিয়ুম। দুনিয়ার মানুষ বেগ্গুনত্তুন তোঁয়ার কদমত আ ফরিবো, তুঁই বাদশা, বেগ্গুন অইবো দে তোঁয়ার গোলাম। বড় গরি হ সুবহানাল্লাহ। এমন ভাবে মুসিবত চলি আইস্যে দে, কহত চলি আইস্যি, দুর্ভিক্ষ চলি আইস্যি, হানা ফিনা যা জমা আছিল বিয়াগ্গিন শেষ অইয়ি। অবুক, মানুষ অঅলে কি হাইবো, কি হাইবো? লতা ফাতা হার, এইভাবে মেডি হোঁড়াইয়েরে হাইতে চার। অবুক, লাস্টে হবর আইয়ে দে, মিশরর জমিনর মাঝে বাদশা হানা ফিনা বিয়াগ্গিন জমা গরি রাখি দিয়ি, তোঁয়ারা স্বর্ণ চান্দি মণি মুক্তা টিঁয়া ফইসা যা আছে, এগিন লইয়েরে যওগই, হানা খরিদ গরো, হানা ফিনা কিনো। এইভাবে বহির্বিশ্বত্তুন, বিভিন্ন দেশত্তুন মিশরর জমিনর মাঝে আইয়েরে ইউসুফ নবীত্তুন হানা ফিনা কিনের। এইদিকে কেনানর মইধ্যে, অর্থাৎ সিরিয়ার জমিনর মাঝে ইয়াকুব আলাইহিস সালামে হান্দের। কিতাবত লেখের দে অবা, ফুতরে হারাইয়েরে ইয়াকুব আলাইহিস সালামে হাইনতে হাইনতে, ওয়াবইয়াদ্দাত আইনাহু মিনাল হুজনি ফাহুয়া কাযীম। ও দুনিয়ার মানুষ, আজি অনেকে বাফর লই ন মাতে, মার লই ন মাতে, বাফরে কদর ন গরের, মারে কদর ন গরের, মা বাফর ইজ্জত ন গরের। মারে মা বুলি হই ন ডাকে, বাফরে বাফ বুলি হই ন ডাকে। অনেক ভাই অঅলরে দেহা যায়, নিজর ভাইয়র লই ভাইয়ে ন মাতের, বইনর লই বইনে ন মাতের। এন্দে ঈদর দিন নামাজ ফড়িয়েরে মসজিদত্তুন বাইর অইবার আগে দাপ দাপ গরি সিনাত বাজার দে, বুকত বাজার দে, বেগ্গুনরে সালাম গরের দে। অ ভাই, হঁত্তে আইস্যো বুলি হই ইবারে বুকত বাজার, যিবারে দেহের ইবারে বুকত বাজার। এনে সারাদিন ঈদর দিন শুধু বুকত বাজার দে, এন গরি দাপ দাপ গরি সিনার মাঝে বাজার দে। আঁই চিন্তা গরি দে, আইয়ের দে খালি, ইবাত্তুন সিনা ফইয্যন্ত বিষ অই যাইবই। কেন গরি মাইনষরে বুকত বাজার চঅনা। কিন্তু অবাজি, বেগ্গুনরে বুকত বাজার ভালা হতা, কিন্তু নিজর মার ফেডত্তুন অইয়ে দে, এন্ডির লগ্গুয়া ভাই, ঢাক দি আঁড়ি যার গই দে, এই নিজর ভাইয়র লই মাতিবো দূরর হতা, ইবারে বুকত বাজাইবো দূরর হতা, সালাম গরিবো দূরর হতা। এই ভাই ইবারে দেখনর ফরে মুখখান ফিরি ফেলার, বড় গরি হ নাউজুবিল্লাহ। আছে না নাকি নাই? নিজর ভাইয়র লই ন মাতের, মা বাফর লই ন মাতের। অ ভাই অল, আল্লার কোরআন খুলি চঅ গই, মা বাফে কেন গরি আঁরা ফুজি অলল্লাই হাইন্দি। ইউসুফ নবীরে হারাই বরাবর 80 বছর ফইয্যন্ত এক নাগারে হাইন্দে দে ফুয়াল্লাই। হাইনতে হাইনতে চোগর ফানি যাইতে যাইতে ইয়াকুব আলাইহিস সালামর চোগর মাঝে যিবা হালা ফুতুলি আছিল, ইবা গেইল গই, চোখ সাদা অই গেইল গই, চোগর জ্যোতি গেইয়ে গই, চোগে কিছু ন দেহে। ফুত অলরে ডাক মারি হদ্দে, অ ফুত অল, আঁর ইউসুফরে তো হারাই ফেল্লি, আঁর চোগর জ্যোতি গেইয়ে গই, হানা ফিনা শেষ অইয়ি, তোঁয়ারা বেয়াগ্গুন মিশরর বাদশার হাছে যও, ইবাত্তুন হানা ফিনা কিনি আনো। ইতারা টিঁয়া ফইসা স্বর্ণ চাঁদি লই মিশরর জমিনর মাঝে গেইয়ি। ইউসুফ আলাইহিস সালাম ইবা তো এহন বাদশা, বাদশার ফোশাক ইবা অবা বাদশাহী, রাজার ফোশাক ইবা রাজকীয় অইবো নাকি ন অইবো? ইবা বাদশার মতো পোশাক পরিধান গরি, তাজ ফরিয়েরে, সুন্দর রাজকীয় ফোশাক ফরি বই রইয়ি সিংহাসনর মাঝে। এনে গেট দি ঢুকেদ্দে, দরজা দি ঢুকেদ্দে, ইউসুফ নবী ইতারা 10 ভাইয়েরে দেখন মাত্র চিনি ফেলাইয়ি, বড় গরি হ সুবহানাল্লাহ। 10 ভাইয়েরে দেখন মাত্র চিনি ফেলাইয়ি। অবুক, ইবা আঁর ভাই ইয়াহুদা ন না, ইবা আঁর ভাই ডঁরগুয়া ন না, ইবা আঁর ভাই মাইজ্যোউয়া ন না, ইবা আঁর ভাই সেজোউয়া ন না। এইভাবে 10 ভাইঅর চেয়ারা চাই চাই ইউসুফ আলাইহিস সালামে চমকি উইট্যি, চক্ষু মুবারক বড় বড় গরি ফেইল্যি। অ ভাইঅল, আঁই 12 বছর মাইদি আঁরে লই যাইয়েরে মারগিলি দি, কুয়ার মাইদি ফেলি দিলি দি ভাইঅল। আজি এত বছর ফইজ্যন্ত তোরা ভাইঅলরে ন দেখি, আঁর বাফরে ন দেখি, আঁর উগ্গু মার ফেডর ভাই আছিল দে বিনিয়ামিন, আঁর ছোড ভাই হডে আছে হইত ন ফারি। আজি এত বছর ফরে তোরা ভাইঅলর চেয়ারা দেহা যার। ইউসুফ নবী রাগ ন দেহায়, গুস্সা ন দেহায়, সিংহাসনর মাঝে বই রই, আপন আপন গোলামঅলরে হুকুম গইজ্যি, ইতারা 10 জন আইয়ের দে, 10 জন বিয়াগুন ভাই, ইতারা আফন ভাই, ইতারা 10 জনরে তোঁয়ারা ইজ্জত গরিবা, সম্মান গরিবা, আপ্যায়ন গরিবা, আশীর্বাদ গরিবা। 10 ভাইয়েরে আপ্যায়ন গইজ্যে। ইউসুফ আলাইহিস সালামে চাই চাইয়ারে হাঁদের, ইতারা আইয়ারে বাদশারে সালাম দিয়ি। ইউসুফ আলাইহিস সালামে নিজর ফরিচয় ইয়ান ন দে। তোঁয়ারা কেন আছ? হুজুর, বালা আছি। তোঁয়ারাত্তুন মা আছে না? তোঁয়ারাত্তুন বাফ আছে না? তোঁয়ারাত্তুন ভাই আর আছে না? হুজুর, আঁরা 12 ভাই, এডে 10 ভাই আইস্যি, আর দুই ভাইয়র মাদি উগ্গুয়া ভাইয়রে বাঘে হাই ফেলাইয়ি, আর উগ্গুয়া ভাই দেশর জমিনত আছে, বাফর হাঁছে আছে। তোঁয়ার বাফর নাম কি? আঁর বাফর নাম অইদে ইয়াকুব আলাইহিস সালাম। এন হইয়েরে ইউসুফ নবী হাঁদি উইট্যি, বাফর হতা হইয়েরে আবার চোগর ফানি জার গরি। ওজন লই হইলে, তোঁয়ারার বাফর নাম ইয়াকুব, হন অবস্থার মইধ্যে আছে? হুজুর লাই, আঁরার ভাই উগ্গুর নাম আছিল ইউসুফ, ইবারে যেদিনত্তি বাঘে হাই ফেইল্যে, এদিনত্তি ফুতর হতা হই আঁর বাফ হাইন্দে হাইন্দে চোগর জ্যোতি গিয়ে গই, আঁর বাফ আঁধা অই গিয়ে গই। তোঁয়ারার ভাই ইউসুফরে বাঘে হাই ফেইল্যে নাকি? হদে, জি বাঘে হাই ফেলাইয়ি। ও ভাইঅল, আচ্ছা ঠিক আছে, ঠিক আছে, তোঁয়ারার বাফর লাই দোয়া গইজ্যুম, তোঁয়ারাও বিয়াগুন ভালা থাইক্য। তোঁয়ারার ভাই যিবা আছে বিনিয়ামিন, ইবারে কিনি দ্বিতীয়বার আইবার সমত আইন্য, আঁই তোঁয়ারারে যথেষ্ট ফরিমাণ সম্মান গইজ্যুম, আঁই তোঁয়ারারে মহব্বত দেহাইয়ুম। এইভাবে বস্তা ভরি ভরি, ছালা ভরি ভরি ইতারারে হানা-ফিনা দিয়ি। দিবর টাইমর মাইদি যারা মাফের ইতারারে হুকুম গইজ্যে দে, হদে ইতারারে হানা-ফিনাও দিবা, টিঁয়া ফইসা যা আইন্যে, স্বর্ণ চান্দি, ইন বিয়াগিন বস্তার ভিতরে ঢুকাই দিবা। ইতারা ঘরত যাইয়েরে ছালার মুখ খুলিলে মতর হানা-ফিনাও ফাইবো, টিঁয়া ফইসাও ফাইবো, ইতারা খুশি অইবো। দ্বিতীয়বার আইবাল্লাই যাতে তারাত্তুন আগ্রহ আইয়ে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। মারহাবা ইয়া। জলওয়াগর ইয়া ইমামাল মুরসালিন, জলওয়াগর রহমাতাল লিল আলামিন, মারহাবা ইয়া। আহা। অ ভাইঅল, এই রহম মহব্বতর ভাই, ইতারারে হানা-ফিনা দি, বস্তার ভিতরে টিঁয়া ফইসা দি ফেলাইয়ে, স্বর্ণ চান্দি দি ফেলাইয়ে, ঘরত চলি আইস্যে। আইয়র ফরে বাফর হাঁছে হঅর, আব্বাজান, বাদশা ইবা বেশি ভালা, বেশি সুন্দর, বেশি গম মানুষ। ইতারা মনে গইজ্যে দে ইউসুফ হঅ দে ইবা বাদশা হত্তুন অইবো, ইবা তো এতদিন বাঁচিও ন থাইবো। আল্লায় যে ইউসুফ নবীরে বাদশা বানাই দিয়ি, ইতারা হইতো ন ফারে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ইয়াকুব আলাইহিস সালামরে হঅদে, আব্বাজান, হানা শেষ অই গেলি গই দ্বিতীয়বার যাইবার সমত আঁরার ভাই বিনিয়ামিনরে লই যাইতো হইয়ি। বস্তা খুইল্যে, এডে টিঁয়া ফইসা ফাইয়ি, আব্বা, টিঁয়া ফইসা ইন তো ন লয়। অ ফুত, তোরা হানাও লইয়স, টিঁয়াও ন দস, কি মানি? টিঁয়া তো দিয়িলাম আব্বাজান, এডে বস্তার ভিতরে টিঁয়াগুন আবার ঢুকাই দিয়ে দে আঁরা হইত ন ফারি। আচ্ছা ঠিক আছে অ ফুত, এই বাদশা ইবা তোঁয়ারারে বেশি মহব্বত গইজ্যে দেহা যার। অ আব্বাজান, বাদশা ইবা অনর হতা ফুজার লইয়ে, আঁরার ভাইঅলর হতা ফুজার লইয়ে, আঁর ভাই বিনিয়ামিনর হতা ফুজার লইয়ে, আগামী বারত যাইবার সমত বিনিয়ামিনরে লই যাইবাল্লা হইয়ি। হতা অনেক লম্বা। আল্লাহ ইউসুফ নবীর হতা হইতে হইতে গোডা উগ্গুয়া সুরা ফইজ্যন্ত ইউসুফর নাম দিয়েরে নাজিল গরি দিয়ে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। করুণ ইতিহাস এই রহম। 10 ভাইয়ে মিলিয়েরে লাস্ট যহন যার, বিনিয়ামিনরে ফোয়াঁরে লই গিয়ে। ইউসুফ আলাইহিস সালাম চাই রইয়ি, 10 ভাইয়র চেয়ারা চাইতে চাইতে আতিক্যা 11 জন আইয়ে দে, এডে বিনিয়ামিনর চেয়ারা দেখিয়ারে, আহা, ইবা আঁর ছোড ভাই ন না, ইবা আঁর কলিজার টুকরা মার ফেডর ভাই ন না। ও বিনিয়ামিন, ও ভাই, এতদিন ফইজ্যন্ত ভাইয়র লয় ভাই দেহা নাই, আজিয়া আঁর ছোড ভাইয়রে দেহা যার, আঁর ভাইয়রে দেহা যার। বিনিয়ামিনরে দেইক্যেরে ইউসুফ আলাইহিস সালামে চোগর ফানি ছাড়ি দি রু রু গরি হাঁদের। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ও আমার দেশর মাইধ্যে এই রহম ছোড হালে বাফ মারা গিয়ে দে, মা মারা গিয়ে দে, বড় ভাইয়ে ছোড ভাইয়রে ফাইল্যি, ছোড ভাইয়রে ফন্না ফরাইয়ি, ছোড বইনরে ফাইল্যি, ছোড বইনরে ফন্না ফরাইয়ি, ভাইঅলরে ব্যবসা ধরাই দিয়ি, বিদেশ ফাটাইয়ি, ভাইঅলরে মাস্টার বানাই দিয়ি, মৌলভী সাব বানাই দিয়ি, ইমাম বানাই দিয়ি, ডাক্তার বানাই দিয়ি, বিদেশর জমিনত ফাটাই দিয়ি। আজিয়া বড় ভাই, ছোড হালে বাফ মারা গিয়ে দে, ভাইয়রে এনে হাঁদর উঅর বোঝা গিয়ে, সংসারর দায়িত্ব লই ফেলাইয়ি, ছোড ছোড ভাইঅলরে বইনঅলরে ফন্না ফরাইয়ের প্রতিষ্ঠিত গরি দিয়ি। অবা, শেষ ফইজ্যন্ত বড় ভাই নিজর লাই কিছু গরিত ন ফারে। ঘর যিয়ান বান্দিল দেবাল দিয়েরে, ওই ফুরান ঘর ইয়ানর মাঝে তাই গিয়ে গই। আজিয়ে ভাই অলরে ফন্না ফরাইয়্যে দে, ইতারা মাসে 50,000 টিঁয়ার দরে চাকরি গরে দ্দে। আলাদা গরি ইট দিয়েরে ঘর বান্ধি ফেলাইয়্যে। প্রতিদিন রাতিয়া ঘরত আইবার সময় ডঁর ডঁর মাছ আনের, ফল-ফুরুট আনের, ফুজি অলর লাই হঅর-সুর আনের। ও বিবি, বেশি ডঁর গরি ন মাইত্যো, ইন তরাতরি হানা-ফিনা ফাক গরো, আর ফুজি অলর ফোশাক ইন বুঝি ল। আস্তে আস্তে গরি খানা-ফিনার হতা হইতে লাইগ্যো দে, টিঁয়া চাইতে লাইগ্যো দে, টিঁয়া গুইনতে লাইগ্যো দে। বড় ভাইয়ে তোর সারাদিন মিলিয়েরে 5 টিঁয়াও হামাই ন ফারের দে। যে ভাইয়র রত গিয়ে গই, বল গিয়ে গই, তোরা ভাই অলরে খাবাইবার লাই, তোরা ছোড ভাই অলরে, বইন অলরে ফালিবার লাই। এন্ডিল্যা বড় ভাইবা ঘরর মাইদ্দে ডক গরি দুয়া খানা খাইত ন ফারে। বিবির লই বই বইয়েরে হতাবাত্তারা হঅর দে। তুঁই ছোড ভাইয়ে যহন আতিক্যে তোঁয়ার ঘরত ঢুকি খানা-ফিনা খাইতে লাইগ্যো দে, টিঁয়া-ফইসা গইনতে লাইগ্যো দে, ফুজি অলর লাই দামি দামি ফোশাক আইন্যো দে, তোঁয়ার বড় ভাইয়ে রুমত বই বই হাঁদের, তোঁয়ার ভাইয়র বউয়ে হাঁদের। ও স্বামী, দেইক্যোন নি, আজিয়া অনর ভাই ডঁর মানুষ অই গিয়ে দে, এই ভাইয়ে অনর হতা ভুলি গিয়ে গই, অনর হতা ফঅরি গিয়ে গই, অনর হতা ফুজারও ন লর, অনর ইক্কা ফিরিও ন সার। স্বামীয়ে মানা গরি দে, ও বিবি, আঁর ভাই সম্পর্কে এক্কান হতা ন হইবা, আঁর বইন সম্পর্কে এক্কান হতা ন হইবা। তারফরেও হনো দিন ভাই অলর বিরুদ্ধে এক্কান হতা ন হয়। এন্ডিল্যা বড় ভাইয়রে ফিছ দি ফেলার দে, বড় ভাইয়র লই ন মাতে দে, বড় ভাইয়র লই দুশমনি গরে দ্দে, বড় ভাইয়র ইক্কা চাইত ন ফারে দ্দে, এন্ডিল্যা অনেক সমাজর অভিশাপ আছে নে নাকি নাই? ও ভাই অইলদে মুহাব্বতর বড় ভাই, এঁডে তুঁই ন মাতর, ন মাতর, ন মাতর। আতিক্যে তুঁই এক্সিডেন্ট অইলে, অসুস্থ অইলে, হাসপাতাল ভর্তি গরাইয়্যে বুলি হইলে, দুনিয়ার হনো বন্ধু ন যায়, ভাই যিবারে ফিরি ন সঅ, এই বড় ভাই ইবা চোগর ফানি ছাড়ি দি, রাইতর 12টা বাজে হাসপাতাল যার গই দে, তোঁয়ার ফোঁয়ারে হসপিটাল থাকিবার লাই। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। ঠিক না বেঠিক অবা? আজিয়া আঁরা অনেক ভাই অক্কলে এই কদর ইয়ান ন গরির, ইজ্জত ইয়ান ন গরির। মুহাব্বতর বিনিয়ামিনরে যহন দেইক্যে, ইউসুফ আলাইহিস সালামে চোগর ফানি ছাড়ি দিয়েরে রু রু গরি হাঁদের। যহন ঘরর ভিতরে ঢুইক্যে, "হুজুর, ও বাদশা, অনে হইলান দে আঁরার ভাই বিনিয়ামিনরে আনিবার লাই, ইবাই বিনিয়ামিন।" ইবা ইউসুফ আলাইহিস সালামর যিবা আফন ভাই আছিল ইবা। ইউসুফ নবী হাঁদের, আচ্ছা ঠিক আছে, অনরা দুরুত্তুন আইস্যন, মুখ আত ধুই ফেলন, খানা-ফিনা খন। দস্তরখানা বিছাই দিয়ে, এক্কান দস্তরখানার মাইদ্দে দুইজন দুইজন গরি বইস্যে, ফাঁচখানর মাইদ্দে দুইজন দুইজন গরিয়েরে ইতারা 10 ভাই বই গিয়ে গই, বিনিয়ামিন একা ফরি গিয়ে। বিনিয়ামিনে রু গরি হাঁদি উইট্যে। ও ভাই, এন গরি হাঁদর কা? আজিয়া তোঁয়ারা 10 ভাই আছো দে, 10 ভাই ফাঁচখান দস্তরখানার মাইদ্দে দুইজন দুইজন গরি বই গিয়ো গই। আঁরত্তুন উগ্গো ভাই আছিল ইউসুফ, আঁর ভাই ইবা যদি থাইকতো বুলি, আঁর ফোঁয়ারে আজিয়া দস্তরখানার মাইদ্দে বই বইয়েরে আঁরা দুনো ভাই একসাথে হানা-ফিনা হাইত ফাইতাম। এন হইয়েরে যহন হাইন্দে, ইউসুফ আলাইহিস সালামে কদম মারি দৌড়ি আই বিনিয়ামিনরে বুকত বাজাই লইয়্যে। ইতারা 10 ভাইয়রে হঅর দে, ও ভাই অল, ইবা যহন তোঁয়ারার ভাই বুলি হঅর বিনিয়ামিন, ইবাত্তুন ইউসুফর হতা মনত ফইজ্যে, হাইল্লাগা বইস্তো ন সার, হানা-ফিনা হাইতো ন সার, তোঁয়ারা অনুমতি দিলে আঁই বিনিয়ামিনর ফোঁয়ারে আঁই বইয়েরে হানা হাইত ফাইজ্যুম। ও বাদশা, অনর ফোঁয়ারে বইয়েরে হানা হাইবার লাই হার কোয়ালত আছে, যোগ্যতা আছে? অনে যহন হইয়্যন, আঁর ভাইয়রে অনর ফোঁয়ারে বোয়ান। হযরত ইউসুফ আলাইহিস সালামে বিনিয়ামিনরে রুমর ভিতরে ঢুকাই দস্তরখানার মাঝে বইস্যে, দরজা হুক দি ফেলাইয়্যে। ও বিনিয়ামিন, হঅ সাই, ও ভাই, অনে কেন আছন? আঁর বাপ কেন আছে? ও ভাই, অনে হল্লে? ও ভাই, আঁর ইক্কা সঅ না, আঁই তোঁয়ার সেই হারানো ভাই ইউসুফ আলাইহিস সালাম। আঁর বাপ কেন আছে ও ভাই? ও বিনিয়ামিন, তুঁই কেন আছো? বিনিয়ামিনে চোগর ফানি ছাড়ি দি ইউসুফ নবীরে বুকত বাজাই লইয়্যে। ও ইউসুফ আলাইহিস সালাম, আঁর বাপ অনল্লা হাইনতে হাইনতে চোগর জুতি গিয়ে গই, আঁধা অই গিয়ে গই, আঁই হাইনতে হাইনতে আঁরত্তুন চোগর ফানি শেষ অই গিয়ে গই। ও বড় ভাই ইউসুফ আলাইহিস সালাম, অনে দুনিয়াত বাঁচি আছন, অনে দুনিয়াত বাঁচি আছন, আল্লায় অনরে বাঁচাই রাইক্যে, আল্লায় অনরে বাদশা বানাই দিয়্যে। আজিয়ে অনরে যে আঁই দেখিলাম ফাইলাম, আঁর কলিজা শীতল অই গিয়ে। ও বিনিয়ামিন, টেনশন ন গইজ্যো, ও ভাই, আজিয়াত্তুন তুঁই আঁর ফোঁয়ারে থাকিবা, আঁর ভাইয়রে আনি ফেলাইবা, আঁর মারে আনি ফেলাইবা, আঁর ফ্যামিলির মাইদ্দে যত মানুষ আছে, ফ্যামিলির সদস্য, বেগ্গুনরে আঁই মিশরর জমিনর মাইদ্দে আনি ফেলাইয়্যুম। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। সলাতুন ইয়া নবী ছাড়া নাই সাহারা, জানো দুনিয়া ওয়ালা, নবী মোদের নয়ন মণি, নবী গলার মালা, নবী ছাড়া নাই সাহারা। সলাতুন ইয়া। মুহাব্বতর মা-বাপ ফুজি অলল্লা কেন গরি হাইন্দে, হাইন্দে হাইন্দে চোগর জুতি ফইজ্জন্ত গিয়ে গই, বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। এন্ডিল্যা ফুজি অলে মা-বাফর হবর ন লদ্দে আছে নে নাকি নাই? ও ভাই, দেইক্যো না, মা-বাপ হত্ত বড় নিয়ামত। ভাইঅল্লই বিয়াগ্গুন লই ফরিচয় অই গিয়েগই। ইউসুফ আলাইহিস সালামে ফরিচয় দি ফেলাইয়ে। ও ভাইঅল, আঁর বাফে চোগে যে নঅ দেহের, চোগর জুতি গিয়েগই। আঁর বাফর হাঁছে আঁর জামাইবা লই যঅ। এন্ হইয়েরে জামা যিবা তাবিজ বানাই দিল্, এই জামাইবা বাফর হাঁছে ফাটার, اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا। ভাইরে, আঁর জুব্বাইবা লই যাই, কামিছইবা লই যাই, আঁর জামাইবা লই যাই, আঁর বাফর চেয়ারার মাঝে রাকিবা, আঁর বাফর চেয়ারার মাঝে রাইক্তে দেরি, আঁর বাফর চোগর জুতি আই যাইবোগই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ও ভাই, আঁর বাফে দেকিবো নিকি আঁছা আঁছা? জি, আঁর বাফে দেকিবো, আঁর বাফর চোগর জুতি আইবো। এই জামাইবা লইয়েরে যঅ। 10 ভাইঅর ভিতরে যিবার নাম ইয়াহুদা আছিল্। ইবার নাম কি নাম? ইয়াহুদা। অন্তর এক্কান নরম মিক্কান আছিল্। ইবা চিন্তা গরেদ্দে, আঁর ভাই বাঘা হাই ফেলাইয়ে বুলি হই, সঙ জুয়ারাইয়েরে, রক্ত বাজাইয়েরে, জামা যিবা আন্নিলাম আঁর বাফর হাঁছে, ইবা আঁই ইয়াহুদা আন্নিলাম দে। ও ইউসুফ, আজিয়ে অনে আঁর বাফর চোগর জুতি ফাইবাল্লাই জামা যিবা দিতে লাইগ্গন, জামাইবা আঁর হাতত দঅন, এই জামাইবা লই আঁই ইয়াহুদা যাইয়্যুম দে। 80 বছর আগে আঁর বাফরে দিলাম দে এক্কান মুসিবতর হবর, ভাইয়রে বাঘা হাই ফেলাইয়ে বুলি হই, আজিয়ে সুহবর দিবাল্লাই আঁর বাফর চোগর জুতি ফিরি আইবো দে। এন্ডিল্লা সুহবরগান দিবাল্লাইয়ো আঁত্তুন আগে যাইবাল্লাই বেশি মনে হঅর, জুব্বাও আঁরে দঅ। হযরতে ইউসুফ আলাইহিস সালামে ওই কামিছইবা ইয়াহুদার হাতত দি, ইয়াহুদা হাতর মাঝে সাত্তো রুটি লইয়ে দে, অ বাজি মিশরত্তুন সিরিয়ার জমিনর মাঝে আইস্যে দে, হদে রুটি অর্ধেক ফইয্যন্ত হাইবাল্লাই কিয়াল নাই, এদ্দুর কুশি আইগিয়োই দি, আনন্দর ঢেউ মারেদ্দে, আঁর বাফর চেয়ারার মাঝে রাকিলি আঁর বাফর চোগর জুতি আই যাইবোই। এনে ঘরর ভিতরে ঢুকের, ইউসুফ আলাইহিস সালামর আব্বাজান ইয়াকুব নবী ঘরর ভিতরে বই বই, "إني لأجد ريح يوسف।" আঁই ইউসুফর কুশবু ফাইর, আঁই ইউসুফর কুশবু ফাইর। ইতারা হঅদ্দে ইয়া, অনে চোগেও তো নঅ দেহন, ইউসুফর কুশবু হত্তুন আইয়ের দে? 80 বছর ফরে ইউসুফ তো দুনিয়াত নঅ তাইবো। এন্ গরি ইউসুফর কুশবু আইয়ের বুলি হঅদ্দে। ও দুনিয়ার মানুষ, তোঁয়ারা হতা ইয়ান নঅ হইয়্যো, নঅ হইয়্যো। আঁর ইউসুফ বাঁচি আছে, আঁর ইউসুফর কুশবু আঁই ফাইর। إني لأجد ريح يوسف। আঁই ইউসুফ আলাইহিস সালামর সুগন্ধি ফাইদ্দে, আঁর ফোয়ার কুশবু ইবি বুঁ বুঁ গরি আঁর নাকর ভিতরে ঢুকের আই। ইয়াহুদা যখন জামাইবা লই ঘরর ভিতরে ঢুইক্কি, ইয়াকুব আলাইহিস সালামে হঅদ্দে, আঁর ইউসুফ তো আইস্যে ফাল্লা। আব্বাজান, আঁই ইউসুফ নঅ, আঁই ইয়াহুদা। তো আঁর ইউসুফর কুশবু কুডের? হঅদ্দে অনর ইউসুফরে ফাগিয়ি, অনর ইউসুফর শরীরর মাঝে বাইজ্জে দে জামাইবা লই আইস্যি দি। ও ফুত, আঁর ইউসুফ হডে? হঅদ্দে অনর ফোয়া মিশরর বাদশা অইয়ে। ও ফুত, আঁরে বাদশা অইয়ে দে ইয়ান নঅ হইয়্যো। আঁই দুনিয়ার বাদশা অইলে কি গইত্তাম? আঁর ফোয়া হন ধর্মত আছে? হঅদ্দে দ্বীন ইসলামত আছে। আঁই কুশি অইলাম, আলহামদুলিল্লাহ। আঁত্তুন ইয়ান লাআদ্দে, আঁত্তুন দুনিয়ার কমতা, দুনিয়ার বাদশাহী নঅ লাগের। ও ফুত, আঁর ইউসুফে কি হইয়ে দে? আঁল্লা কি ফাটাইয়ে দে? অনর ইউসুফে জামাইবা ফাটাইয়ে, ইবা অনর চোগর মাঝে রাইক্তো হইয়ে, অনর চোগর জুতি আই যাইবোগই। ইউসুফ আলাইহিস সালামর ওই জামা মুবারক ইবা ইয়াকুব নবীর চোগর উঅরে রাইক্কে, আল্লাহর কোরআন সাক্ষী, 13 নম্বর ফারা, কোরআন শরীফ খুলো, খুলিলে মতর অনে দেকিবা, আল্লাহ হঅদ্দে يأت بصيرا, সাথে সাথে ইয়াকুব আলাইহিস সালামর চোগর ফাওয়ার চলি আইস্যি। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। ولادت ہے حبیبِ کبریا کی، اٹھو مومن سلام۔